Kekhrie Khrista kepelemiako, tsiedo rei puotei kevi puo ngulie di, uko keze Niepuu zhapu shülatuokecü ngukelie la Kepenuopfü peziewe. Tsiedo uko puketuo cayieu liro, Ukepenuopfü medo silie di lhoukelie ikecü hauha hoyo se kezashünyüya. Ketholeshü nu se kepar, Mhakechüko thuthe 26, 13 nu 20 doki ha nu kepu pekratuo zhie. Tsiedo se uko diebo shüketuo liro, Mhakechüko thuthe 22, 14 mu 15 hanie se di uko diebo shünyü tha. U puonuoko Kepenuopfü n kedapie, n bu puo medo silieketuo, tsiu Kemiathou ngulieketuo, mu puo tie nunu kepar puo pfheu rünyütuo rüsetuote. Süu n bu themia peteko mhodzü nu no si mu nguketako zhapumia puo shülietuo isi. Thiedzü va puo, thepfunuomia kenie ta kemetsau si. Mia puo ta sedeshü mu puo thuo puo phi mehoshü, puo süsieu mia phimiako meho tuota di va kekra puo shau portrait-u va zowa di kuolie mota. Kekreiu rümekhro di kuolie. Kuolie moketau sie a zeu no kimhie di kuolie ga idi ketso. A tashü tsenu mha kekreiko mehota mo di, a goal-u votsoketuou rübei meho zo vo di kuoliewe isikecü süsü pushü. U kehoupuorei kehoumia shü di lhou vorzhü mu sünu mha kekra ze keseya. Derei we puoca kemeyietho votsoketuo liro we khunhie puo teigei voketuo la kehoumia shüya. Süla mha kekreiko mehota mo di Jisu rübei meho tuo di ta volie liro khunhie puo teigei votso tuolie zotuo. Thie tsiedo kephrüu nu Mhakechüko 26, 13 nu 20 do hakiha mehoshü liro puo kelhou ze, puo nou kedikelie ze, puo Niepuu la kemezhie di zhapu shükeshü dze kropuo thupie ketuo sü ngulie. Puo kelhou therie ki, puo puo thuo puo mharhüko, puo medoko, mezhie di mha kekra shü vor. Derei puo Jisu ze kesekelie sie, kelakelie liepie puo vie shükelie sie, Ukepenuopfü puo la mharhükeshü süsü si tuolie, ngu tuolie di puo kelhou nu mha kere kekra ze keperhie zorei thela nu vo, Ukepenuopfü ze baketa süsü silie. Mha kekreiko meho mo di kemezhiekecü kekra se zo shierei puo goal-u, puo votuoketuo rübei meho volie di, teigei votsokelie süsü siliewe. Themia kijü nu lhoukecü themia kekra rei, Ukepenuopfü u khrie di, u la mhavi sekecü puo khapie u tsütuo rhükebau silie mo di, u thuo u mharhüko shü ze di lhou tuotaya. Ukepenuopfü mharhüu liro, u mia puopuo bu kelakelie liepie u vie shülieketuo la, Ukepenuopfü u la rhüshü. Kikemhie di Ukepenuopfü mharhü, Ukepenuopfü medo silietuo ga? Pale, Jisu ze kesekelie mhodzü, puo thuo puo mharhüko, puo medoko rübei shü di lhou vor. Puoe nanyü kitsa kepetha kevimia puo shü, krüta kemeyie puo shü vor di Jisu kepelemia kekra peshü penyü, dukhri tsiu tepie kedi shükecüko shü vor. Sizo shierei vor Jisu ze kesekelie sie, kelakelieu pevi pie puo vie shükelie sie, thiedzü shükevorko peteko khawa di, puo kelhou kezhako, lhou sa voketuoko, Jisu la lhoushü, puo la kemezhie tsishükecü sikecü shüwe. Puo thuo puo mharhüko khatsiwa di Niepuu puo la mharhükeshüko silie, süko sü liepie puo vie shülie di, puo pelekeshü mhathoko shütsikeshü nguliewe. Puo kelhou peteu pie uko diebou nu mehoshü, puoe uko diebou chütseikeshü süsü ngulie, diebou kimhie ga. Ukepenuopfü n kedapie n bu puo medo silieketuo isi. Puoe Kepenuopfü medo puo keleu süsü silie. Tsiu kemiathou ngulieketuo isi, puo sidi Ukepenuopfü ki kemiathou ngulie. Kelakelie liepie puo vie chülie, Kepenuopfü mharhü chülie. Puo tie nunu kepar puo pfheu rünyütuo rüsetuote. Süla n bu themia peteko mhodzü nu, no si mu nguketako zhapumia chülietuo isi. Puoe Kepenuopfü Jisu ze kese di puo dieko rünyülie, sidi puoe nu themia peteko, puo kengumia peteko ki Niepuu zhapushükecü, puoe kedipuo kimhie di lhou vor shi, mu kimhie di puoe puo nei tuota shicüko, kekreimiako ki zhapushü vo tsoshükecü, sikecü süsü nguliewe. Niepuu puo la mhaca kemeyie se kenie rhüshü, ca puo liro kelakelie pevi pie puo vie chülieketuo, puoe süsü pevi pie puo vie chülie. Ca kenieu liro puo bu kelakelieu ngulieta ro, keyie la pie kekreimia ki pushüketuo süsü Kepenuopfü mharhüe sü mu, puoe süsü keyie la pie kekreimia ki pushüketuo puo pelekeshü chütseikeshü süsü ngulie. Ukepenuopfü mharhüu liro, u peteko bu rei kelakelie pevi pie u vie chülieketuo. Mu kelakelie pevi pie u vie chülieta ro, kekreimia ki, Jisu sikemoko ki, pu lashüketuo la Ukepenuopfü mharhüu liro, Ukepenuopfü süla nu, u kedalie, u kiekelie süsü chü mu mhatho se, uko miapuokecü peleshüwe. Tsiedo kephrüu ze kepero di Paul-e Filippiko ki pukecü hakemhie, Filippi 3:10 nu, a Khrista mu puo rheilasiekelie kekuo rei sinyü sidi puo mezhieko nu puo ze kemezhielie di puo siau nu rei puo mhieliewe isi. Paul-e puo kepeleu se kemeti se thalie di, shakha kekra puo gei vor zo shierei, Jisu la lhoushü, puo la kemezhieshünyü di, kemezhieshükecü sikecü ngulie. Sükemhie di Niepuu u la puo phou khashü. U la kemezhie se zo shierei, puoe u bu u siedze puo ngulie la siashü di, u rhakelie mhatho pete süsü chüpie u tsüshü. Mhatho pete chütseishükecü süsü u la, sikecü ngulie. Uko rei u kepele la Niepuu la kemezhieshünyükecü, kijü nu lhou vorzhükecü, mha shakha kekra vor zo shierei, süko perhie vo di puo za kemezhie zo shierei, puo zhapushü vokeshü mese zo. Süla Paul-e die sü pupie Filippiko ki pukecü süsü uko kepuliete. U kehoupuorei u kepeleu se kemeti se thalie di, shakha u gei kevorko pete mhokuolie morosuota zo. Ibri 12:2 nu rei hakemhie di pushü. Sidi u kepeleu khapie u ketsüu mu chütseishüyakezhau Jisu meholiecie isi. Puoe mha puo kenei puo mhodzü sa bakecüko la kemengakecüko rei, üse mhapuo kemo mhie di krus sia rei hielieta zo, sidi vo Ukepenuopfü zatsa bate isi. Paul-e Ukepenuopfü puo la mharhükeshüko chü vokecü teiki themia kekra ze keperhie kepetsukecü tei ze kese vo tso zo. Sizo shierei puoe süko ze keperhie vo tsolie di thela nu kuokelie sikecü nguliewe, puoe sü pie Timothi ki pukeshü hakemhie. Timothi kenieu 4:7 mu 8 nu, a keperhiekecü nu mia ze keperhie pevi seshüte, a ta vo tsowate, a kepeleu se ba tsoliete. Tsiewe nu kemiatho tsüreu a la khapie zhüwate. Sü kemiatho capiu Niepuu thuo puo teisozha nhie pie a tsütuo mu pie a rübei zo monyü puo la kemezhiekeshü puo kepelemiako tsü phretuo isi. U kehoupuorei Paul kelhou mu puo zhapuko pie u sie pfülie di, Niepuu la, Niepuu mharhüko silie mu süko se lhoushü mu puo zhapu chüshü di, Niepuu ki thezha ngu phrekeliemia chülietuo khe, puotei kevi hau la, nieko peteko peziewe.